148, 150. Lor hăn prao, 148. Sa jât pham. A. A, jât pham. Măng we win, măng we lan, ngơi win, ngơi we chuan, du klei mbing đêng băl tâm trôm. Sa lam hŏ bi hăt bi tâm dơm trôm. Păng jêng kon Brah Ndu nơm. Păng jêng kon Brah Ndu nơm. Măng we win, măng we lan, phung tông păn we Brah Ndu. Jor bơh ma kơr phung tâm trê. Jêh ri kon nau Emmanuel. Yêsu lĕ vach ma Yêsu vach ma. Măng we win, măng we lan, kon Brah Ndu, jor bơh lăng. Yêsu Krist nơm Tay Ngai. Brah Yêsu Brah jêng. Brah Ndu đăng, i ma jêng măng wah vân, măng Kôranh Brah Yêsu Krist he. Păng sĭt deh ta neh ntu, jêng ma kâo ngăn ta kai, jêng tăn tay. Lor năp đŏng, i tâm program, maak ndrel tâm rnăk sa bơ Sammuât, tâm gŭ ndrel, gŭ mông ăp lôch. Amen. Hơrĕt Yêsu jêng Kôranh. Bar ngôch phung chroh geh ta Kôranh, gŭ nơm jêng Kôranh ma phung chroh. Yêsu jêng Kôranh ma phung chroh, knŏng dơi Păng jêng Kôranh. Păng jêng Kôranh têh lơn bar ngôch play ngêng. Păng jêng Kôranh ma trôk, ma neh ntu, Kôranh nau rêh jêng nau khât. Yêsu jêng Nơm tâm rnăk. Wên, klach trôk geh ăn têh chang chăt, ma bu têh ma Kôranh nơm tâm rnăk. Hŏ jua nơm jêh, neh ntu bu tâm nơm ngih mih, ăp Păng tâm ban nơm Păng ôi jua Kon se hŏ bê, gŭ bê năp nơm săk sơm trôk, păng mra sĭn nơm, tâm rklaih he kơl nau tih. Păng gĭt nau mơm, păng gĭt he đaŏ nau tih mĭn, hăn nơm phung jêng, chon mon mra mra mra. Nti jêng ngăn kah, ăn wa, ăn maak ndrel ma rnăk sa hên, jêng lor lơn năn jêng, ta kan bi sam, ta ueh, bơh năm ơm, jêng hôm năm ta lăp rap rik prao năp, ueh lăng, năng jêng năk. Kon gâp jêng năk, tuê nĕ, gŭ ta pô ri, jêng kal păng, jêng ăn ueh lăng păng, rnăk sa, lŏ kan, jêng ndrel pơ. Lah gŭ Việt Nam, ha re Việt Nam, ta mbơ̆ cham cà phê, ta ăp bao, ta ăp ba, ôi, ndrel pơ. Bê mây, mbơ̆ cham, bê ri, ơm nĕ. Jêng ndơ ri he ma bê ơm nĕ, jêng nă. Khlay ngăn he, tâm kal rnăk sa, ma chuat kih ngơi. Ngơi. Ai đây bê. Phong hoa uy, lŏ tôn jêng nă. Jăm i, bê sâm ŏk, ma rnăk sa, bê prao ơm. Lah ngai ŏk. Tu đăng ri leh. Rnăk sa păng nkoch, ñu ba kăt he nar a jêng he maak, nar Kôranh Brah jêng văch nar ndô a. Geh bar gưl he ƀơ̆. Geh ƀă ta ƀon klei geh saơ geh nkoch ri đê̆ ndơ i. Geh bu ƀă nkoch nau i lă kan dê ŏk geh drăp geh ndơ ri. Geh bu ƀă lah bu lah. Rnhah ngô̆ dơm ma lah. Bu ƀư nkrang ndơ Noel, bu knŏng nkrang Noel dơm. Lôch năm ta khay 1 ta ma bu nkoch ndơ lă kan ndơ geh. Ndơ ƀă pher lah, ƀă kasu, cà phê, ta lôch năm ta bu nkoch. Bi ndơ ăn lah he vơt dơn Kôranh Brah jêh deh ta neh ntu ri. Gâp saơ ta Việt Nam, năm ndơ Kôranh ndơ plah kơ đăng. Nuih mŭt dê he ƀư ndrôp, plah đăng plah, ndơ ƀă. Lôch năm he mâu tŏng, vưn năm ƀư ndrôp nau đăng nuih he. He mŭt dơn ta, jrai ndơ. Jêng lah, nă gâp saơ jêng ueh đăng, jêng ndô phung ndrel, ta rnăk sa, ta jăm năm ri, ta năp đăng. Geh măt, geh nau chan, lah a kol, lah u che, păng, mâu gĭt bê u che, păng. Lah ti mon ri nă, i chak kon, păng, mâu ti ta. Kơt che Angelina, geh măt ta. Nar a tơl ngoai miên năm a yơh, Noel bri he nă yơh. Bri he. Bri he nă. Bri he. Nar a tơl ngoai. Kơt lah Kôranh Brah maak ngăn ngên. Ta kơt oh hên. Rnăk sa. Bri sư chok. U che Andy. Che Andy he maak ndrel ta rnăk sa khân păng. Ti mĭn lah oh nô he ƀă lă kan nar a. Khân păng măn ta rlu ti nar bơh nar. Nar a nă khân păng ƀă lă kan. Dah geh he prăp mông mbơh sơm nar a. Ôi ndơ prăp mông mbơh sơm, che Andy nŏng. Ndơ kơ bri lăn kual internet ta ngih Brah. Tâm tu kan mâu pah kan, khân păng lôch. Mâu ma tâm ngăn jum nau mbơh sơm, tâm ăp năm he vay nkah ndray Kôranh Yêsu Krist jŭr deh bu nĕ, ta ƀă năm rlau jêh. Nau nây mâu knŏng êng he đŏng. Nau êng he nơh, jêng he maak. He jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Lah jum ma neh ntu, lĕ neh ntu nơh, jêng nơh bu ndrel dadê, jêng chroh krôi, mâu krôi. Bu ăt rlu, bu ăt nchra ngih vâl. Bi he nơh jêng he maak nau he jêng kal đê, lah păng khlay đê. Ri nanê̆ đê, yor lah he gĭt năl Kôranh Brah mbu păng jêng. Bi phung neh ntu, phung ê ri khân păng knŏng maak ƀă neh ntu ri dơm. Ri mâu gĭt năl nanê̆ ôh, mâm nau ê maak ri. Ri phung ê chroh Phật nê gâp saơ ê ntŭk ngih brah ƀă chroh Noel lŏng. Bar hi jay kôlan. Kăt si Noel lŏng chroh brah ê nar ri. Yor ma chroh êng brah nơh brah. Ri gâp lah nơh. Ri nau maak he jêng êng đê, đah nau maak mâu ôh neh ntu. Yor nau maak he nơh he gĭt năl nơm he chroh. Nê jêng mâu jêng bunuyh dơm dam ôh jêng. Kon nuyh he deh nê, kon nuyh he bu lah deh oh bê may, nuyh dơm jêng. Lah he saơ jêng kon Brah Ndu, tă bơh trôk ri, he rnha kuăl jêng, kah gĭt năl Kôranh Yêsu Krist jŭr deh. Bơh trôk ri, trŭnh ta neh ntu aơ jêng Bunong he lah jŭr. Jŭr deh ta neh ntu aơ. Păng jêng kon Brah Ndu, rlơ̆ rgâl jêng kon bunuyh. Tâm ndrôm sŭt Yôhan, nkô̆ 1 trong 1. Nau ngơi saơm nê gŭ ndrel ma Brah Ndu. Dah plăch jêng nglay săk kon bunuyh. Gŭ tâm nklang neh ntu a. Ri yơ jêng nau ngơi, mâm nau ngơi plăch jêng nglay săk kon bunuyh. Ntơm nê Kôranh Brah njuăl nau ngơi păng mâm phung kôranh nơm mbơh lor. Yuăn dơ lah nê gọi tiên tri, các tiên tri. Ri mĭn ma lĕ rngôch nau ngơi, Yuăn dơ lah các sứ điệp Ngài gửi cho các tiên tri báo tin. Nchih lĕ rngôch ndrôm sŭt nê, mbơh ma Kôranh Yêsu Krist jŭr deh, bơh nar i Êsai păng nchih. Mbơh tâm ndrôm sŭt nau Brah Ndu ngơi. Dăn yŭ, Êsai nkô̆ 7 trong 14. Du huê bu druh mra ntreo jêh deh du huê păng bu klâu. Bu amoh păng Êmanuel. Ri đŏng Mathiơ nkô̆ 1 trong 23. Khĭch đŏng Êmanuel tâm ntât jêng Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Ri tâm mông a khư uănh đen ndrôm sŭt Luk nkô̆ 2 trong 8. Tâm nê he saơ vay nkoch bri phung rnglăp biăp, rngeh măng chiă biăp khân păng. Tâm rêch, rngeh măng chiă biăp khân păng. Ơt ma khân păng. Mâu mĭn đŏng mông a nê jêng geh nau tât ndal ma khân păng. Ăp nar vay rêh khân păng chiă biăp dơm, mâu gĭt đŏng moh nau i khlay tât ma khân păng. Ri khân păng jêng bunuyh he lah păng kƀah knap, ri rêh jêng tâm ta jêr dah ri, chiă biăp khân păng, ri dơm nau kan khân păng. Păng mâu gĭt lah nau khlay, siăm, rêh jêng, gŭ ngao klâu sa ta nê dơm. Yor Brah Ndu, Kôranh Brah, năl khân păng. Khât lah phung chiă biăp, ta năp Brah Ndu jêng ndơ khlay Kôranh Brah dơm. Dôl mông a nê khân păng saơ nau khlay.